Tenga, por ser igual como mis segundos padres, muchas gracias. Muchas gracias de mi parte por aceptarme en la sala. Ya son como mis segundos padres. Y de mi parte les doy esto. La confirmación, segundo sacramento. Confirmación. Segundo sacramento. Y a mis padrinos de bautizo igual les voy a dar algo de mi corazón, que se acerquen acá, por favor. Primeramente, buenas noches, tukuylla kaypi, kaypi kak ñukanchi kaypi compadre Guidota llakishka familiakunata. Ñukanchimi kanchi San Luis de Agualongomanta. Pero kaypi rikukuni diferente, diferente cariño. Es muchísimo. Es demasiado. Runapura kanchi, tal vez kikinpash, ñukapash, más que todo ñuka, shuk familia muy humildemanta kani. Como tú, sinceramente, al pasar el tiempo, al pasar de todas las cosas, hemos luchado, hemos llegado a tener, llakilla pasashkanchi, llakilla yallishkanchi, ñukanchi tayta mamakuna. No sé, imashna kawsarkanchicha, pero de verdad, chaymantami ñuka mamita, ñuka papito na kaypi kan, imashpa? Runakunaka casi siempre washaman churashka kanchi. Bueno, a pesar de todo, pashi shunkulla tukuylla, tukuylla ñukata apreciashkamanta. Tengo ahijados desde casi kay muyunti Imbaburamanta ahijadokuna rikunakunkami. Pashi shunkulla. Discúlpenme toditos, ahijaditos, ahijadas, compadres, comadres, na invitashkamanta kayman. Pero yapa molesto kan, cada rato, cada rato tukuymanta compadre achitayta. Achitayta tukuyka wakinpika harilla rikurin. Achitayta tukuyka wakinpika shuk desprecio rikurin. Achitayta tukuyka na kanchu shuk payka charikmantallami achitayta tukun nika, sino por la forma de ser, tal vez por lo humilde que es. Chaymantami nini, ahijaditos, ahijadas, compadritos, comadres, runapura kanchi, na mishuchu kanchi, nachu? Casi tukuyllapa. Segundito, muchísimas gracias. Pashi shunkulla kikin kaypi transmisión en vivo rurakunki, pashi. Achitayta tukuyka shinchillami kan. Imashpa? Shuk hatun responsable kan. Responsable. Imashpa? Wakinpika alli allikachi tukun, wakinpika na allikachi tukun. Pero kaypi ñukapa hermano Guido ñukanchita, paypa ushikupa ñukanchita akllashpa, ñukanchita kaypi churakukpika kushikushkami kani. Pashi shunkulla, Guido Perugachi. Pashi. Wakinpika tayta mamakunalla akllashpa churanchi achitaytataka. Wakinpika ahijadokuna munakpi achitaytaka churanchi. Eso es lo más bonito. Chayrumi kan yalli kuyay kan. Ahijadokunami achitaytawanka yalli rimakrin o yalli parlakrin. Na tayta mamakunaka. Chaymanta Guido Perugachi, pashi shunkulla ñukanchikta akllashkamanta, kaypi ñukanchikkuta minkashkamanta pashi, tukuylla muyunti, compadres, comadres, ñukapa ushi especial, mi hijo John Cando, desde Compañía. Pay. Entonces, ñukapa cuñado Hernán, Cecilia, Kevin, Otavalo, Ruiz, te quiero mucho. Tía Marujita, tío Marcelo desde Brasil, pay shunkulla ñukata, kaypi ñukakuta llakishkamanta, y Paredes, compadre, pashi shunkulla. Pay, pay, pay. Tukuykuta kaypi. Y tía Blanquita, Agato, kaypichu kanchi? Agatito, Agatito, kaypichu kanchi? Exactamente, yupaychani. Y ñuka cuñada Olguita. Tío Monito, kaypichu kanchi? Edison Duque, kaypichu kanchi? Ya, pashi, pashi tukuyllakuta, Segundito, pay, nachu? Ñukanchikpa runa kawsayka shinami kashka, wakinpika kushilla, wakinpika llakilla, pero runakunaka siempre ñawpaman llukshinchik, nachu? Pashi, nachu? Kayakama, shuk punllapi ña kutin tuparipashunmi. Kunanka ña kutin kaykukunawan kushi, na rikrinchichu, ashakuta tushukrinchi. Chaypi hipaka si ñukanchipa Papito Dios fuerzata kutin kaypirami kapashun. Pashi shunkulla, tukuylla. A usted, Pedrito, muchísimas gracias por haber acompañado a nosotros. Muchísimas gracias. Pay, nachu? Shuk punllakukama. Pay, joya. Pashi, nachu? Muchas gracias de mi parte por aceptarme la invitada. Ya son como mis segundos padres. Y de mi parte les doy esto. La confirmación, segundo sacramento. Confirmación. Segundo sacramento. Y a mis padrinos de bautizo igual les voy a dar algo de mi corazón, que se acerquen acá, por favor. Tenga, por ser igual como mis segundos padres, muchas gracias. Bueno, yo quiero también invitarles hasta que traiga, y quiero llamarle a mi comadre Nuchaco que venga acá, y mi compadre no ha venido.